آ، ہمے باغ کہ پدا رندا استیں زاہدار داتیں۔ او، آ گنہ آسا مامندا بوتگی۔ ہمدا بوتگی۔ آ گنہ آسا ہو۔ مشکنا پلانی۔ پلانی ہمنا ای بوتا۔ پلانی۔ آؤ۔ پلانی۔ گڑا گوشتے اگر تو پہ بال کرگا سوار مہ بوتیں گڑا تئی مات امرت چستریا آیا۔ چست بوتگ کہ مئے شریں جائی پوشید نہ۔ پلان چیزی نصیحت من کنان، ملک کلانچے حالشان۔ یک رندے منی سر کپت یک جاگہی ءَ۔ آؤ۔ ما شتوں مولو عبدالرحیم صاحب ءِ کرا۔ آؤ۔ منا شپ تو منگو شپا منندی۔ آئے۔ ایشی ءَ منا دادا مدرسہ ءِ توکا۔ بلے۔ آؤ۔ مدرسہ ءِ توکا کہ من وپتوں منا اے من نظر تو جنت ءِ۔ تو مشک اتاں۔ ہاں۔ بلے ایشاں منا واب نے۔ سجی کپر شپا۔ کپر نے۔ کپر کپر نے۔ سجی شپا باستے گلی کپر کپر، ما واب نہ کپتو۔ ہاں۔ ہاں۔ ما ادا ادا کو کہ اے اللہ روچا جلدی بیار کہ منا یہ مشکم پوش۔ باور دین والا دی۔ بلے کپتو سی کہ ما واب نہ کپتو۔ ہاں۔ او آخر کار واجہ صوب سرا مالی کہ واجہ اتک و تاجدہ ما پاد کستو۔ بلے۔ تو میں کہ تو میں کرا لے۔ وہاں ہم من دات۔ اے وقتا کہ بھی، اے پنڈتگیں گپانی مطابق کہ ما پنڈتگ نہ اے گپ۔ تو اشکتگ یعنی؟ اشکتگیں گپانی مطابق گوشی میر چاکر اعظم، ہاں؟ آؤ۔ بلوچانی کستیں بنیاد انت، 3-4 ہزار سالیں مردا کستے نو گستا شتا دنیا چی۔ گڑا اے وقت رو شکاراں، وقت کہ کیتے یک جاگے گدامے بھی، گدام کستے، میر دینارے بھی بنیالا، انچو کہ ما غلط مگوشے۔ گڑا اے رو اندرو سور و سربراں، زانے نا؟ سور و سربراں رواں تو یکی رو موتیا، یکی رو پرسیا، یکی رو کپتوکے سرا۔ زانے نا؟ ہاں۔ کپتوکے سرا رو، میر چاکر اعظم روتے جنگلا شکاراں، نریانا وتیا سوار بی۔ نو کہ ہمیں گداما سر کشی تنک بی کہ منا پٹوکے آپ دیاں۔ گڑا تہنا ہمے جنین چک بچی آنی گڑا واجہ۔ ہاں۔ آنی کہ بچی تمے اندر توکا گندی کہ میر چاکر اعظم پیداکے کو نریانا پادوکے رو مشکا کمکی آپ کاری۔ آپاں کسے یک بچکی مان کا۔ ہاں۔ کہ وجہ ہمیشی کہ ای بچکا مان کا آپی نو انا وارے نو دمے برتا، آپاں کہ بوا گڑا آپی گرنت۔ آئی مقصد ہمیشی۔ گڑا وجہ ای چی کہتے آپاں کہ شہری چاری بچی پرنتے آپاں وارتو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ واجہ ڈڈے وشے۔ جوڑے کہ وشے۔ جوڑے۔ واجہ ڈڈے وشے۔ بیا دیما۔ آپاں وارتو اوپکاں۔ آپاں واکے اوپکاں گڑا دو جست کن۔ زانے نا کمو دما بالا کاری جست کن۔ گڑا جست کن کہ تئی لوگے مردم کجا شتگا، مستریں مردیں آدم؟ گوشی یکی پت شتا آکا گوں آکا لوڈ کن۔ ہاں۔ زانے نا؟ گوشی مات، گوشی آکا گوں آکا جدا کن۔ ہاں۔ زانے نا؟ آکا گوں آکا جدا کن۔ ای نومی گپانی توکا پکرے توکا کپی میر چاکر۔ تو باریں دوشی۔ ہاں؟ اللہ شکر لکھ لکھ۔ پکرے توکا کہ کپیت، واجہ موتی گپا بجا گانا واجہ بجا۔ بجا، بجا، بجا۔ وشت کن گپا بجا۔ گپا بجا۔ ای نو پکرے توکا کپی، یک جاگے رو بلوکی گندیت۔ بلوکار گوشی، ما یا جاگے شتو، منا یک جنینی چو جواب دات کہ ما جست کو پت و ماتانی، گوشی، ای جاگا شتگا، اگا ما ساری جتگا تا نا۔ گوشی گڑا ایشانی مقصد چی ایں؟ گوشی گوشتی آکا گوں آکا لوڈ کن۔ ہاں؟ او آکا گوں آکا جدا کن، ایشی مطلب چی ایں؟ گوشی جنین شتا کہ استیں کہ بلوکی بوتا، کہ چک مات بوتا، جنین بلوک بوتا منی مات۔ ایو آکا گوں آکا کہ استیں جدا بوتا منی، یا جگہ بوتا۔ آ پت شتا مردگی کلے توکا باری داتا۔ پیدا بوتا چاکا، چاکا باری داتا۔ گوشی بچکے مطلب چی ایں؟ گوشی بچکے مطلب ہمیش ایں کہ یعنی تو ڈنا چہ اتکگے، دم برتا، یہ گوشتا تو اے آپاں کہ ورے، جلدی جلدی آپ ترے دلا گرا، تو کستے تو سے کمو۔ تو یعنی آرام سرا اپ کنان کنان وران کنے آپ ترا نہ گرا۔ گڑا واجہ گوشی، ای وا بلائیں سیانائیں جنکے، میر چاکر گوشی، ای پمنی لائقے۔ گڑا جست کن کہ ای جنک کئی؟ گوشی پلانی دینارے گی۔ ہاں؟ یا۔ گوشی ای جنک ء مسیندی پہ وکاری، انچو کہ مردماں گوشتگ، ما ہما گوشتگیں کسہ آں گوشی، پدا چیزی غلط و چیزی راست۔ گڑا واجہ گوشتی مشکل کہ ای جنک ء را بخشاتگی شے مرید دارا۔ ای مشکل بدنتے۔ گوشی گڑا کشگی منی سرا ایں۔ کشگی منی سرا ایں۔ تو برو وتی حال و احوالانی، منی حال و احوالانی بدے۔ یا۔ نوں واجہ بلک روتے جنک ء کرا، آنی کرا کہ گپ جان، اسے چمپل ممپل جان تو بے عزتی کن بلکارا۔ کہ من وش ء کسے دشتاروں۔ تو چہ وتی طرف ء گپ را داتگ کہ ترا واجکار ہمے چاکرا گوشتگ۔ ہاں۔ بلک بے عزت بیتے کہ تو چاکر لازم ہمے جنکا گرے چہ وتی رندی طاقت ء کہ تو بلائیں ٹریں مردمے ء مزنیں نامدارے۔ من بوتگوں بے عزت و کپ کپ و کوشی منا جتگاں۔ باقی تئی و دلی مانے تو شسیان آئے۔ گڑا اے جنک مارا کشگ لوٹی۔ گڑا بلکیں سوج داں کہ اے ڈولیں دلیلی بغیر، بغیر دلیلا چو نہ بی برگ۔ گڑا واجہ ہمیشیں چاکر و نندی تمے رندانی دیوان بی۔ دیوان توکا گڑا سجے رند جواب۔ نوں شرط بندی کہ اگاں ما اے کئور ء بنا بنندیں، اے کئور ء اگاں یکے بگڈی، من چہ بنا چست نہ بی۔ نوں جاڑو ہم نندوک بی۔ جاڑو گوشی، اگاں مردے منی ریشاں بگی، من ریشے بدل مردا کشی۔ زانے نا؟ آ منی بے عزتی کتا، من کشی نہ لازم۔ گڑا ہیبتان نندی۔ گوشی اگاں اشتری منی بگا کپی، لوکی اگاں منی بگا کپی، و ہمدے بے موتا نہ با، من نیز نی برگا۔ گڑا نوں بچتا گوشی شیخ مرید و ایشیں سر و گوریں کلا۔ نوں شیخ مرید گڑا گوشتا من چون دادنا حالی نے، اگاں بیارے گوشو کہ لانگا، اگاں سادا بجن از منا، پہ منا، چے چہ دادنا حالی نہیں۔ کہ میر چاکرا گوشی سوک کتا نوں۔ آہانا توار کن بیا کئورے بنا بنندے، مو نندی کئورے بگڈے۔ بلے آ وقت مردمان نہ دانتے کہ کئورے گوم کجا دیما ایں۔ نچل جے ٹیم با میں؟ ہاں، انا، انا، انا۔ ہاں۔ ما لانچا شتگاں۔ من بوتگوں، رفتگیں پکیر بوتا۔ پکیر، آؤ۔ پکیر جمعہ۔ زانئے نہ، آؤ، مئے ہمساہگیں۔ مراد، مراد حاجی۔ مراد حاجی، آؤ۔ کریم بخش، بنڈوک۔ ما ہمے بوتگوں۔ کریم بخش، بے دنتا۔ کریم بخش بنڈوک ہمے۔ کریم بخشے نام بوتا، واد بخشے نام گنہ بوتا۔ شیت کے رہ گئے، میدا واد بخشے داماد بوتا۔ واد بخشے وہ۔ رئیسکانی بازار۔ کریم بخش نامی نیاؤ ہمے دینا۔ کریم بخشے۔ ہاں؟ کریم بخشے پتے نام ہم نزانے۔ علاقہ نہیں، کہتے کہ رہا ہے۔ ہاں۔ پتے نام ہم وَ نزانے، بلے حاجی یے، مشہور حاجی یے بوتا۔ دیاتے کیا؟ دیاتے، اصل آؤ دیاتے۔ ہاں، دیاتے کہ اصل دیاتے۔ اسلمے۔ آؤ۔ ڈاکٹر اسلمے، اے خاندانے۔ خاندانے، آؤ سے آدمی۔ فقیرے۔ ہاں، فقیرے نہ، اسلمے۔ فقیرے یا کنیا؟ انا۔ فقیر دگہ دگہ یار، دگہ دگہ۔ دگہ؟ دا نام ہاں۔ درداد کہ لا دگہ قومے۔ ہاں، اسلم دگے۔ اسلم دگے۔ آؤ۔ بلے فقیر گوشی غلامے، نزانی۔ آنگو ما زانتے نہ کنیں۔ فقیر جمعہ؟ انا۔ ہاں۔ آ تربت سروالا فقیر نے؟ آو، آو، آو۔ ہمائی ئے وہ۔ نہ لانچا شتگے، آو، ما سال۔ پنچ سال بوتا۔ نہ چلے گھومتے گھوم۔ نچالی دی رندا اتکگاں۔ تو انگت سرے شتگے؟ ما ساری اتکگاں۔ مقصد اش انت کہ ما شتگیں سال ہما بوتا، ما شتگیں اودا رستگیں۔ مئے سیمی روچا بٹو آتکا دبویا۔ سیمی روچا؟ سیمی آوے۔ اے اصول لنگ نہیں، دستے گندے۔ ہاں؟ 61 بوتا۔ 61، آو، آو۔ 61۔ آو، 61۔ نہ چلگ، 70۔ نہ چلگ ما آس، گنہ آس لگتا ہمیت ما شتگ ما۔ 1965۔ انا، انا، گنہ آسا چی رند باز۔ رند شتگ ئے؟ آو، دومی آس اے بازار لگتا وہ۔ پلانی آو۔ آو، گنہ آسا ما ہمدا بوتگی۔ ہمدا بوتگی۔ آو، گنہ آسا آو۔ آ، اے ما ہمدا بوتگی۔ آ، مزنیں بازار گندے سوت۔ آو، آو۔ آ، اے ما ہمدا بوتگی۔ اے ایشی ءَ میدان انت گو۔ ایشی ءَ نہ بوتگ۔ گردری بازارے۔ ہاں۔ اے بازار نام گردری بازار بوتا نا، آ پلے بازار بوتا، اے گردری بازار بوتا۔ گردیر ہمے بلوچ نا؟ من نزانی، بلے اے بازار نام گردری بازار۔ واجہ امام جان گپار ہمیشہ نی پیروکے۔ ہمیشہ اے گردری بازار۔ اے بازار نام کنا گردر بازار۔ بازار آو۔ پیروکے گپار دیے۔ ہاں۔ ہاں، گردر گڑا کے نام، ہاں۔ اے بازار گردری بازار بیتا، آ پلے بازار بیتا۔ آ، اے پلے بازار چیا گوشتا؟ پلے بیتا۔ چیے پل بوتا میں؟ منے انتنے بیتا، ہما چی اسپیتیں پلے نیستی؟ یاسمین۔ یاسمین، گڑا پل بوتا۔ یاسمین۔ گندے بازار پلے بازار کنا، یاسمین پل بوتا۔ یاسمین، اسپیتیں نو۔ ہاں۔ چنبیلی بھی یاسمین۔ پلے بازار۔ یاسمین بھی نو۔ نو گنا نام ہے، ملے بزن پلے بازار، اصل نام ہے پلے بازار ہے۔ آ ٹیم با گڑا گنا بوتا چی نہ بوتا بلے؟ گنا نام نہ بوتا، پلے بازار بوتا، ہمدا۔ اچھا، گنا نہ بوتا ساریا؟ نہ، نہ، پلے بازار۔ ہاں۔ ہمدا گنا بوتا۔ مردمان جنگا کو تو گنا بوتا، چوک گنا۔ پلے بازار، ما پلے بازار۔ گنا بوتا، گنا نہ؟ گنا بوتا، پارو چی گنا۔ ہمدا گنا۔ ہاں۔ دنیا نام پلے بازار بوتا۔ رندا نہ بوتا۔ شروع پلے بازار بوتا۔ پلے بازار شروع کرتا کہ پلانی درتکا، پلانی کان کیا ایسا کاشتا۔ ہاں۔ پلانی چما سر بارے سے چیزی الگ کتا عبدل سیاست بوتا۔ آرتا ڈبو کا کاشتا کہ۔ ہاں۔ پلانی نام ہے۔ مجھ کے نام پلانی۔ پلانی بوتا۔ پلانی ہے۔ ہاں۔ پلانی نوک شروع آتے با بوتا۔ گنا بوتا۔ گنا ہم ہے نا۔ پلانی۔ آو سے بارا سے پلانی ابری تو پدا۔ یہ انو سمی رندی تھی شتا۔ آو۔ انو شتا۔ خیر انداز تو اسی۔ ہاں۔ واجہ اچھے واجہ اسے پوچی بازار۔ آلدا پوچی بوتا، گدیر بازار پوچی بوتا۔ آ، پوچی بوتا، ہمیں چون نہ بوتا، مشتا ایکا۔ دا بلاہیں پوچی بوتا۔ بلے حقیقت میں ہاں۔ شرط میں۔ اسے کہ میں پتیلی ڈبک بوتا ہے دا۔ ہاں۔ آریا کے سالوں شتا مجھے جانے سو لگا راج بوتا کیا ہوا۔ پتیلیا؟ آ، پتیلیا ڈبک بوتا۔ اچھا، سالوں بورتا مجھے جانے سو لگا۔ بورتا جانے سو لگا پتیلیا۔ آ ٹیم تئی سو عمر سی چبوتا، یہ اندازہ۔ آ ٹیم بچ، آ، بچ کی۔ وان بوتگو ما اشکتا۔ تو وان بوتگے، ہاں۔ مارا وہ سوچا ما کسان بوتگو، منی گونڈ گوہاری بوتا۔ مارا چیلا ماتا نادیتا، گنا بازار بنے ادا بنے مخورے۔ سوچا سالا جنے تو بوتگے۔ او، کم دور، دور بوتگو اندازہ۔ 35، 35، چو 25، 60 بنا۔ 35، 25۔ 60 سال ہیں۔ ترا۔ 60 سال زیادہ ہیں۔ 60 سال زیادہ ہیں تھے۔ آئی۔ ما ابراہیم بوتگو، بنا گوہاری بوتا، میں گونڈو سنیتا گونڈے، آ، ہمیچو بوتا۔ ہاں؟ ہما دیما کہ کور جہل بوتا، جہلیں دیما مردماں گڈک شروع کتا، اے دینی بردیں دیما چاکر نشتا۔ کور گڈتا چاکر و کور ٹپگا کپتا و چاکر پرواہ نہ بوتا، یہ تی کول پورا کتا۔ اے بتانا وتی اشترا داتا چاکری بگے توکا، چاکرا۔ کہ ولا اگر اینی بوتا گوشا تاجنا کا دریا کپتا، گو اشتر چمدا مرتا، گپ چمدا سلا بوتا۔ جاڑو چوکارا پرماتا کہ تو برو ریشانی بدل، گوشی، ریشے بدل مردا کشی، بلی بانی وتی چوکا چون کشی؟ چوکا کہ دست جتا ریشانا، شے جتا زہمی سر سستا دور داتا۔ نو بچتا شے موری دویشے سریں بوریں کلا۔ پشنبی ءَ گوشی صحب ءِ سرا، انچو کہ پہلوان گوشنت تو گوشت، آ، ما زانتکار گوشاں۔ پشنبی ءَ صحب ءِ سرا نوں شے در اتکا مسجد ءَ، استاں وتی چنگ ءُ رواز برتگاں۔ گوشی لوانگا تچانی شتاں۔ شے ءِ گورا اردو کتی، ہاں؟ نالان تو چنڈینا سرا۔ گوشی، دادا بلوٹ چمنا۔ استان شگانی سک جتا۔ گوشی، تو دادنی شے مردی نیے۔ دادانی لائق چاکریں۔ دیوان گوں شاہی کاپرا۔ نندی ما سولے بولا۔ دپا تامے گرے چہ لذتا۔ تو لوگانی دپے زکاتانو گرے۔ تو کجے دادنی مردی ہے؟ گوشی، بگوشے منا۔ گڑا گوشی، مئے داد دنانی آنلے، پورانی بیئے گنگلے، راجے تلائیں بانکے۔ جانے نا؟ ہاں۔ نون شے مری جن دستا وتی سرا۔ من تو آنلا داد نبی۔ آنی منی آنا درے۔ منی دشتاری ءِ نام ءَ ترے، منی ناکو ءِ ماہیں دپترے، چماں چہ چیر و اندرے۔ ہاں؟ چماں چہ چیر و اندرے۔ گوشی، ما وساری ءَ گوشتہ کہ تو دادنی مردے نیا لوگانی زکاتانو گرے، تو داداں ہما مرد دیئے نا۔ گوشی، من پہ آنی ءَ داد نہ بی۔ آنی منی ناکو ءِ ماہیں دپترے۔ گڑا وقتی کہ تو داد لوٹے، گڈا منی جوانیں سرے، منی لانکے دو گوشے ہنگ جرے، بورا گوں رکشے کرگا، ملکاں گوں شاہی کلگا۔ وجہ آنی ہر چمیدا شگان و جنا شے مریدا گڑا آنی بخشاتگان نی۔ لانگ ہاں، لانگ او لوڑی چاں، نی میر چاکرا سوب کتنی۔ نو آنی آرا کہ گوشتے، منی و آنا دریں، بلے جستی کرا جوانی پتا، گڈا ما مادرا۔ ایشان جست کو شیہا کہ داتا، شیہا مارا مال و ملامی و نداتا، شیہا کہ پسو نہیں ما دگری دیا نہیں، چاکر ملک نواب و سردار میں ہوتی، ہاں؟ گڑا داتے کہ چاکران نو کہ لال جامگی وشی داتے گورا۔ نوں دیستگیں شے مرید آنی ءَ گوشی، سبحانو، سبحانو، آنی چہ ماہا شتریں، ماہا را کپو گجی، ماہا را گباری دپا، آنی چہ شیرا شتریں، شیرا کپو گجی تریں، آنی چہ روچا شتریں، روچا را گباری دپا گوشی۔ وجہ نوں ما کسا چمیدا چی اشکتا تے۔ مارا گوں بلوک میں بوتا، چم پہ بوتگ، نیم نہ کتگ، نہ روک مان نہ بوتگ۔ ہاں۔ من بلوک مارا زرتگ، ہمیں کہ دور جانا گندے، ہمیں نوکیں جاگہ نہ چی پہ تھا۔ جی ہاں۔ مارتا مارا ہمیں ایر کتا، ماسور کے بازار تیوگا بولی۔ ماسور کے جاوے گو۔ او، اب کے دور محمد پہ تھا چاہا تا پیز مائے۔ کروسی بغل ابھی کروسا رو۔ آو، آو، چاہا دور تا محمد۔ پیاو۔ میں دور محمد۔ صحیح دور محمد۔ یہ پیرو۔ ہاں، اچھا، اچھا۔ ہاں، یہ چاہا کپی۔ ہاں؟ یہ چاہا کپی۔ یہ چاہا کپی کو پروسا رو۔ ہاں؟ اسماعیل، ہاں۔ اسماعیل شور بھائی۔ او راو۔ اسماعیل وہ آج کے شور۔ بنا کو راہ دیا، راہ دیا، گڑوں بگرو کو نی، نو چاہ کنے تو کو کا۔ چاہتے تھا۔ زیادہ کیا دیا۔ آسے گاٹ کی وجہ کی۔ او۔ او۔ آسا روڑا نے سب کو سکا لگا۔ لگا، بلائیں آسے آو گنے۔ زیادہ کے بھائی نہ، نیم نام لسکو بھی کوتو۔ لاسکو۔ لاسکو نیم نام کو۔ لاسکو۔ نیم نام تو نیم نام آ تو سب بندی۔ گنا ہو۔ گنا ہے۔ گنا ہو۔ ہو، آ تو لوکانی نامے بندگا۔ سات بندی۔ ہاں، نیم نام۔ نام تو بندہ نام پدا لیچی کا تو دنیا میں نام ہے تیرے۔ تیرے آو۔ ہاں؟ ہمیں بڑے آئی۔ ہاں، نیم نام۔ آدم دمبو۔ اے پدا اسماعیل چہ بنا، اسماعیل بنا داشتگیں۔ بنیاد چہ داشتگیں۔ آدم دمبو آ۔ ہاں؟ سچی نام ہے تو مرد سے مرد نام ہمیشہ۔ اصل مرد سے نام وار رودا۔ وار رودا۔ آو۔ اصل وار رودا۔ اصل وار رودا۔ ہاں۔ نیم نام تو نیم کے۔ ما چہ ماندا چاکر۔ بوندا چاکر، لال بچوئی، ایسے نامے بندگا۔ رسول بچوئی۔ رسول بچوئی۔ چار کو پتہ نا۔ پتے نام بے وپا جارو کو بھی وجہ۔ ویتا یہ وتی پہچان ہے۔ نام بند۔ آؤ۔ چنڈو کپی، تک میری نام ہے۔ چنڈو کپی۔ مشہور چنڈو اسرا۔ چنڈو مشہور ہے، چنڈو اب بغیر پاکے کاس میں آج پاکے۔ سجی مردمان یعنی علاقے کا نام بستا مردمانا۔ یہ صحیح نہیں۔ بدل ہے، نام مردمے بدل کپی بدل کنے۔ کپی۔ پکی بدل تو سک زیادہ ہے۔ آ، یہ پکی نام بنا چنڈو بوتا یا کہ تو کونو بندی ہے چی؟ آؤ۔ یا تو بوتا کونو۔ کونو۔ بیا تو خدا پتو پتو چندو نا۔ ہاں۔ گندہ مردم نامے بندگا سچے شاعر ہی پورا۔ نامے بندگا یکی گندہ یکی انتنے۔ کجا؟ کلاگ بندگا۔ کلاگ بندگا چکر ہے۔ چکر، ہاں۔ او تو جوڑ ہے۔ ہاں، چکر ہے مردم۔ ہاں، دلوشی مردم۔ ہاں، ہاں، چکر ہے مردم نمبر ون بوتا نام آو۔ نام آو، وشی مردم۔ ہاں۔ گندہ مردم کار نہ بوتا چکر چکر۔ بلے او دے چشتی مردم، دلوشی مردم ہاں۔ چکر۔ چکری اتکا یا بری یا رندی سوری چی آمدا۔ ہاں۔ بدل رفتگی زندگا۔ ہاں۔ نام بندگا بدل تاتی۔ ہاں۔ بدل تاتی۔ ہاں۔ چکر نام چوکو کے ہوا۔ ہاں، بدل ہم چوکو۔ چکر مزیں پہ سبزلا زان شما۔ رمزگے گا۔ ہاں؟ نام اشکتو چہ مزیں پہ سبزل۔ تو اب نام اشکتا؟ ما نہ اشکتا نا۔ سرا یا علی ہوٹل گشتا نا، ادا وانتی بوتا کہ گپ نہ بی۔ اے چہ چستری تیار تر بوتا مزیں پہ سبزل۔ آؤ۔ اے چسر توکا آرا سوار بوتا روگا بوتا۔ ہاں۔ آخر کار ہما چسری ہم گوشتگ کہ شر سوار بوئے بال و کن۔ ہاں۔ گڑا گوشتے اگر پہ بال کرگا سوار بوتیں گڑا تئی مات آمرو تے پہ سوار بے پچا بال نہ کن۔ چستری آیا۔ جس بوتگ کہ من شرا جائی پوشن نا۔ ہاں۔ تو منا کسی زاری شد نو، تو ترا مٹی داتا نا۔ ہاں۔ آدگہ نہ گوشت ترا بیری داتا۔ داتا، ہاں۔ ہاں، بیرے، بیری۔ بیرے، تو ہاں۔ چیا مردا جنے؟ جنے۔ مردا تو تیار ترے۔ ہاں۔ ہاں، تیار تر بوتا۔ ہاں۔ نہیں، جس کو بال کا سواری بال۔ ہاں، نہ سواری کے بوتے گڑا تئی مات لوگا جانے۔ بیری گار بو۔ بیری بال کو دگا۔ ہاں۔ ہاں، یہ کلا گرگا، ہاں، چسرے ہاں، مردم۔ کلا گپتا دا۔ ہاں، چسرے مردم کلا گرگا، تینا، سک سک۔ ناکو بوتا۔ سواری بو بال، سواری بو بال کو، سواری بو بال کو۔ تو بس سواری تھی، بلا سواری ہے بکا۔ ہاں۔ نو جو پہ سواری بال بکتے تو مات لوگا نو دیرے گار بو۔ اگر تو منا جواب آنے والی ہے، تو کسے گیا کہ یک منا گشتا کہ تو ترا دپاری واسطہ، نانے واسطہ کوش۔ تو ہوں ترا جنجال کوتو۔ ایشی ء پدا جواب داتا کہ تو وتی گونڈی پادے واسطہ وتر، گونڈی پادے واسطہ تو وتر جنجال کوتو، تو وتی پادے حالتا نظر کہ بونڈے نو۔ نو زہر گپتا کہ تو من واسطہ بونڈ پاد۔ اگشتی تو من آنچو گشتا من ترا جواب داتا۔ داتا، ہاو۔ جواب مرچی ہر کسا وتی قصہ دانے۔ ہاو۔ ہاو نا؟ ہاں۔ مرچی کے دورو توکا ہر کسا وتی جواب قصہ دانے۔ بھیا بیتی۔ ما شتگیں گو، شروع شروع ما شتگیں گو۔ پس و گوک مارا گون بوتا۔ چار گڑا اے کہ بہا کتگاں؟ مارا نہ بیتو، سیٹانی بیتگاں۔ اے سیٹاں کہ بہا کتاں شمارا یلے داتا شما؟ مارا مٹیں بالے داتا۔ شما ٹکانا کو کجا بوتا ساری؟ ما شتگیں دروچا آئیے دے حسن کے را بیتگاں۔ حسن۔ اے حسن لنگ اتو۔ اتو کے را بیتگاں۔ آ، لاڈا۔ لاڈا۔ اے کجا بوتا؟ اے دبویا بوتا۔ دبویا جندا۔ بلے دو جاگہ ہیں دبی۔ دبویا ہم چنا بیرا۔ دیرا بوتا۔ دیرا بوتا۔ آ، چے کارے؟ لاپ بوتا؟ مشے ہو۔ اے بوتا ہمچنیا۔ لاپ مشی، داگ دیں، سینگے داگا، ہرے داگا، کونڈے داگا۔ ہاں۔ بوتا، بلے ہاں، تو بلاہیں ہستی ئے۔ شروع مات بوتا شرکتی۔ ہاں، تو روگ دارے، مارا روگ کجے کہ پر دارے دارے۔ سارا۔ ہاں۔ اے وہدے واد بس نہ اِنت۔ انوں گونڈلگے دارے، شے چی مسئلہ اے؟ مارا گپت نہ کو۔ اچھا، لاپ سیری لاپ سینے۔ مارا سلام۔ لاپ سیر، ہاں۔ واد بس کو۔ برو بوپس نو۔ ٹاپو پولانی ٹیم ٹاپو پولا زور جت لاپ سے دیا۔ نیچے بوتا۔ اے نیچے بوتا۔ اے پاد لگی۔ ما کم ٹیل ہمچی کاری جو۔ اے پاد لگی بوتا۔ تو بڑے چے کار کرتا؟ ما شتیں پدا باغا۔ باغا۔ پلئی مالا۔ پلئی مالا۔ ہاں۔ پلئی مالا تو چوکا، چوکا پادا۔ پلئی نا۔ ہاں۔ بس۔ آزمانا یا بل دبیا پدا آزمانا چکا۔ ما کہنا گونگ چونگے۔ کم ٹیل بیار گو۔ ہم کے گارا۔ جنائکے کہ نامی وشین یا۔ مردے است دادک، دادک کہ نامی وشین یا۔ اے گار ءَ۔ اے گار ءَ۔ تنگہ گار یا۔ کریم بخش رندا آؤ پدا ما شتاں پلئی مالا۔ ما شیخ ءِ باغ ءَ بوتیں۔ انا، شیخ احمد۔ ہمے باغ کہ پدا رندا شیخ زاہد ءَ داتیں۔ آپ سے دا۔ ہمے باغ ءَ۔ ما 60 روپیہ۔ آؤ۔ صحیح اے۔ جامو کا ممکن اے۔ جامو کو دشتے گا؟ نہیں، جامو نہیں۔ لاپ سے دو ہمیں زور ئے جنا کہ وجہ سے بھی۔ زور ئے جنا کا۔ لاپ سے دے والا۔ ہمیں نو بیچار کو نہیں۔ اصل آباد آ رہے گئے۔ ریکس کو نہیں۔ اے باندی باستا۔ ہاں، انوں۔ چنچو دارگی لاپ سے دے واسطہ۔ ہاں، ادھر بلوچ۔ اچھا۔ 160 کلدار، 150۔ شستا تہنا۔ شما گوادر، ما گوادر ءَ نیتکگاں۔ ما کراچی آتکاں۔ تو کراچی آتکے، ما گوادر ءَ اتکاں۔ پدا گوں لانچ ءَ شتے، جہاز ءَ شتے؟ کجا؟ اگاں ویزا نیستا۔ ویزا نیستا، پدا ما لانچ ءَ شتاں۔ پدا لانچ ءَ شتے۔ اما کہ تیر را دے گو۔ مئے ٹیم ءَ ویزا استا، ما پدا جہاز ءَ شتاں، پی آئی اے ءَ۔ اے نہ، پدا ما ویزا سر من کلا شتاں، لانچ ءَ شتاں من۔ پی آئی اے ءِ جہاز نوک در اتکگ، 1400 کلدار ٹکٹ اتی۔ چنچو؟ 1400۔ 1400، ہاں۔ 1400 یعنی۔ ہاں، واہ۔ درم۔ پاکستانی نا۔ درم، ہاں؟ ہاں، درم۔ ہمے چکا ہاں۔ کم تیرا؟ نہ، ہمے چکا۔ ہاں؟ ہمے 1400، 160000۔ 160000۔ اے پنڈوکے نماز گئے؟ ہمے چکا نہیں۔ ہاں۔ سے لگا۔ 800 کلدار ہو گیا، 800 کلدار کلام۔ ادر پھلانا۔ ادر پھلانا ماتے۔ یہ میں گمائے کی۔ نہیں، میں برات ہے۔ ہاں۔ نہیں، میں برات سے۔ تگڑے دائے۔ واجہ آرتا۔ ہاں، صحیح، صحیح، صحیح۔ پیر بخش پیرل ہے۔ من نام شامیر۔ شامیر، ما تے ایوڑے آرتی دیگہ، آرے ترا لانگی کو نا۔ ہاں۔ تو ادر۔ اے ابا پتانے انتے بنو۔ ابا جان نینو۔ بس نشان تم پہی جاتا۔ دیتا پرے۔ آؤ، دیتا پرے۔ ادا لچی نہ کنے، بلے شر بکن، آؤ، من ترا حالون دینو۔ آؤ۔ ما مردگا پرست منی کاری، لپے منی کاری نو۔ پد تئی سرا اینو۔ اے پہ پرشگا بے نہ حالی۔ ہاں؟ پرشگا بے نہ حالی۔ آؤ، من ترا حالون دینو۔ اے باندر اندر بپرشی انگت تپری بی۔ منی دارو ہمیشہ تو۔ تئی زر ہمیشہ، ہاں، ما آئی را گوشتا، آئی را ہاں، بڑا۔ آ بگنے بڑا استاد بوتن، ہاں، آئی تو بڑا استاد ہے، وہ ہاں، تو آئی یہ بڑا دور نہیں ہے۔ بوتن۔ آ بری تی استاد گیری دگری بوتا، مرچان دگری۔ تو گارنٹی تو دور والے۔ ہاں، ہاں۔ نہ، نہ، ایشی ءِ گارنٹی نہ انت؟ نہ، نہ۔ اے، آپ گارنٹی نہ، تو پرشگا بات پریشان مبو۔ پریشان مبو، تو بس بیگا بیا۔ بیگا بیا، اے تپرا ما تپرے۔ او گندو مارا کاش کا چی بھی۔ کم کس وقت بی، دم راست بی۔ اے تو چون سکے اے کار؟ اے تو بس انچو۔ وتی کش ءَ کرے مردم دیتا ہے۔ کور کائی۔ کور کائی۔ ایسا ماتا۔ اے بڑا ادا اودا، ادا اودا، ادا اودا، کون کرے گا؟ نا، باس مراد پر نو۔ ہاں، تماشانا۔ پیچھے واسطہ ہو۔ نو جوڑے، نو، نو۔ نو سکے نو، تھے نو گیا۔ آؤ، نو آ حسابا نہیں۔ نو سکے تگے۔ ہاں، نو۔ دل لاڈو بی درے مکم۔ دل ہم دل سیر بی اکے ڈاکر ہو۔ نو۔ اک سیاد دل جانے کے۔ ہاں، نو جوڑے۔ اکے ڈاکر بلے رو۔ صاحب، دیکھتے ہیں تو۔ تئی کارے کو۔ بل دست نہ گرمے۔ بکنتی۔ او۔ لاپ سید۔ کسانی ات گونڈل لاپ سید ءَ گپتا۔ گونڈل وجہ پتا آتے ودا چیے بڈا۔ او، نا، اچھا، پکے اچھا۔ پانیم کے کپتا۔ نا، پکے کپتا۔ دلے نیمگا۔ بیا باریں بچارے تو زابرے۔ تو یاد زابرے بنا۔ چارتا ہمیشہ دست پہنے تو، تو استادی ہو۔ تیرے بندی کو قد دکا۔ تیل چا جنے؟ را نلیان تے؟ ہاں؟ آو۔ نلیان تے بلے، ناپگ تیل ءَ نلوٹی، موشگ ءَ نلوٹی۔ انچو ناپگ ءَ بدار انچو۔ ناپگ تیل ءَ نلوٹی۔ ہاں؟ فارغ بوتے؟ آو۔ ما آو۔ فارغ بوتے مطلب۔ ناپگ تیل ءَ نلوٹی، تیل چا جنے؟ مرد بوگو۔ نرم بوگو۔ اے نہ تیل نلوٹی، ناپگ تیل دے۔ پیر بخش زاں بلے۔ ناپگ زاں بلے۔ باریں بچارے تو پیر بخش۔ ہاں؟ بچارے۔ ہاں؟ یہ تیز ہے۔ اسے آرڈر دیے تون دے کہ چو بکن، چو سہر کن۔ آ؟ آ؟ چو سہر کن، چو زرد کن۔ پدا مکائن۔ برے، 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 چی اور کہ بوت لائن تے زورا گیش بوت۔ آئے۔ پدا ایسا، ادا چگلے داتا گاڑی، پدا ایسا زور داتا کہ لوگا پوتر۔ لوگا برے۔ 20 کلو، 30 کلو آرت موٹو چو چست کنے بیتا نا۔ آئے۔ یہ پا گونڈل یاو۔ آؤ نا۔ ہاں۔ گاڑی گونتے؟ گاڑی گون کیا بولان کی؟ ہاں۔ روان گورا ما ہمیشہ ناپگ دار تو روے، وزن چیز نہ، اڑا وتی شعر و شاعری یلے۔ ما شعر و شاعری۔ آو، آو۔ اے اگر ناپگ کپتے داڑی تو۔ کئی؟ تئی۔ مانی یار، الحمدللہ۔ ما وتی ناپگ وداری۔ ما وتی ناپگ وداری، دگرا ندی۔ ما وپتی سنگی ایر کئی۔ آو۔ آو، آو۔ ما وتی ناپگ وداری۔ منی ناپگ ءِ دارگ دگہ ڈولے۔ ہاں۔ مئے سائیکل ءَ سوار بہ دو سے جمپے پرمائی بس من ناپگ پدا کہ برابر۔ ہاں۔ شاید کپتی ہو۔ ما وتی راہ چشیں سنگ ایر کئیں بس۔ اے نہ پرواہ نئیں۔ جان، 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 دم بری مچاری من نو دم برگی تو سگی ما سنگا لائن بنائی ایر کئیں۔ پدا تاکہ سنگا ایر کئیں۔ مانی وشترے۔ ہاں۔ تئی ہو، اے ہو، چارے۔ اے جمپا واجہ یاد جگہ دی۔ ڈاکٹر نہ رو، ہاں۔ اے جمپا کے واسان۔ جمپے دور دو، جمپے چست تو کا۔ جمپا واسان۔ تک کے برابر بی۔ چارے دے گاپی مچاری کی۔ ہاں۔ اسپی رگے علاج کی۔ اسپی رگے علاج است۔ بیا من داغی دئی داغ نہیں۔ داغا نہیں۔ ہاں۔ اے نہ۔ کیا ہے بارے؟ داغا نہیں۔ آ مردم زان ترا اسپی رگی، آ مردم علاج کن نا، ہاؤ۔ ترا بہ پدنگی۔ اے کجا علاج کنو گڑا ما یکی راہ دیں۔ اسپی رگے۔ تو زانے؟ ہاں؟ تو۔ ما ندانی ہمیں کارے بلے بزاں۔ چو داری ما نہیں۔ ندانی ادا دارا داری کہتے نہیں، ہیں نارو۔ بلے بزاں اسپی رگے منا وا گپتگتی، من چنچو جاگہ تتکوں۔ گڑا؟ نبو منا یک کہ من شتوں اپ چونکیا۔ مردے ہستا منی پادے اے چونکی لنکو نہیں۔ ہاں۔ ایدا چو گوشے پڈا چون جنا۔ ہاں۔ ایشی چشکو ہما من چنچو سال نو چوٹ تگوں۔ چی سوچنی زورتی؟ اناں بلیڈوکی۔ بلیڈوکی زورتی، ایدا چشکو بس ہلاس۔ بلے آئی ہمیں رگ زانتا۔ گوش پدے واست۔ آ، شاباش۔ گوشے پڈا چون جنا۔ ہاں، ہاں۔ ای مردان چوکو بس۔ بلے آئی ہمیں جاگہ زانتا نا۔ آ، من اوشی تو برو۔ من تو شتو چوشیا پدا بیرا کو آد کو تیرے من اوشی بنین۔ من نشتو۔ نشتو من اوشی بلیڈے بیار۔ من بلیڈے دو کانا مودم بلیڈے دو۔ پدا چوشی کو بس۔ بلے آئی ہمیں رگ زانتا نا۔ من نہ سکے۔ ای جاگہ بلے پادے ای چوکی لنکو کا، ہمیں چوکی دمکا۔ درمیان ای دمکا درمیان ہمیں یاد دا۔ تو نزانے کوا بوتا۔ من ہمشی دو قدم بجا، من دو سے قدم جا شتو ہاتھ کو نا۔ ہاں۔ ہمیں دا چوشی کو بس ہلاس۔ پدا من دگہ یکین دیم دا۔ ہاں۔ اب چو اے تربت درزی است، من دو سے کس دیم دا۔ بلے۔ شتاں آ ہم مرد چپت تو۔ درزی اتاں تو گپتے چگی مانیو۔ درزی سک کو گی۔ آو، مردا چوٹت۔ من دیم دا۔ اسپی رگا چونی دارن تی بلے دارگا رو پدا کے۔ نرو گا کہ نرو دارگا۔ دارگا رو، پدا کے دارگا من وت داشتہ دو سے کسے۔ شتگاں، پدا اتکگاں۔ تو زانے بزاں۔ بلی سوچ دا مردم۔ دارگے، او دارگا من داری نے، الحمدللہ۔ اے تنہا یک کے سوچ نہ دیں، پورے بلوچ نہ سوچ دیا گانے، آؤ۔ اے پورے بلوچ نہ سوچ دیا گانے۔ اے مالک جن و بشر، 18 ہزار عالم آپرید بہر و بار۔ بیائے منی بیل و رفیق و ہمدلان، چیزے نصیحت من کنان، ملک ءِ کلانچ ءِ حال اشان، مردا منا داتا نشان۔ یک جمری ءَ لہجتگ، کل آسمانی پوشتگ، پہ جانب مغرب شتگ، واتا کتگ گرد و گبار، رندا چو شیرا گرتگ، درتا شمیمیں رحمتاں، سردشت نگر پر بوتگاں۔ کنڈ و کلگ و مات بندیں حسار، ہر نیمگا ہاپ ءِ توار، مہلوک ءِ ہکل و ہوش بوتا گار، درست اتکگ اتاں یک برا۔ ہمراہ چلری ءِ بند ءِ سرا، آپ چو کلاتا رستگ ات۔ آپ چہ سرا پر گوستگ ات۔ پیریں مبارک برتگ ات۔ صاحبداد و مدی دیگراں، پیر بشک و نیکو ہنچنان، بانور وتی بو و بسان، سالونک وتی پریں گسان، اشتر گوں کاریگران، مردم گوں پسان۔ چند پیرا مردکار، چند نوجوان، جملہ بو گوں توپانا روان۔ واجہ ہدا ہر رحمت کتا، رندا توپانا بس کتا۔ اے ہرچی کہ پش کپتگا، اے پش کپتگینا وس کتا۔ شان باز ترگ و تلاشی کتا، لاش باز کسے دستا شتا، بازا وتی دستا کتا۔ میت تمام 36 اں، اللہ بزان کم زیادہاں۔ چیزی پتاراں گٹتگ، چیزی شگالاں وارتگ ات، چیزی لچاں بار گپتگ ات، آ بے کپن گار بوتگ ات۔ اگر آ مرد ءِ جنا زر داتگ ات، آئی ءِ کپن سینگارتگ ات، یا مردے ءَ جنازہ داتگ ات، قبر ءِ تہا ایر داتگ ات، دنیا کسی پادار نہ بیت، نادان ذلیل و وار بیت۔ نادان ذلیل و وار بیت، نادان ذلیل و وار بیت، آ سہرو و رسوا بیت، دانا مدام ہشار بیت، آ عزت و نامدار بیت۔ مرداں منی ءَ گوش کنے، منی شعر و نصیحتاں دلگوش کنے، رب و رسول ءَ یات کنے۔ رمضان غریب تو بس بکن، وتی شعر و نصیحتاں درست بکن۔ رب و رسول ءَ یات بکن، موتا وتی دیما بکن، بندہ مدام ساز کن، قبر عذاب ءَ گران کن، مدنا مدام ساز کن، قبر عذاب ءَ گران کن۔ واہ، منی شعر تمام۔ واہ، واہ۔ دوا مو ما کورا۔ دوا دم بو کسی ما کورا۔ درد نہ کن۔ کوئی بود دستین دستین۔ کوئی بود دستین۔ نرم کن۔ جوڑ کن تو تو گوشت دے۔ چلی تو کن۔ ہم کوئی بود است نو واقع بری حال دیتا ہے۔ تو تو بده آئی جان۔ تو آئی جان۔ اور ریکن۔